Экии, хүндүлүг номчукчулар. Бөгүн тыва дылдың төөгүзүнге болгаштың эрги бурунгу бижиктерге даянгаштың, амгы тыва чогаалдың канчаар сайзырап келгениниң дугайында кыска каш демдеглелден силерге чугаалап бериксеп тур мен. Бир-ле дугаарында Тываның девискээринге, чүгле Тываның эвес, амгы Хакасияның, Даг Алтайның болгаш амгы Моолдуң төп девискээрлеринге хаяларга болгаш көжээлерге хөй санныг бижиктер тывылган деп чүүлдү төөгүге 19 вектен-не, харын-даа 18 вектен-не билдингир кылдыр эртемденнер бижип эгелей берген турган. А тываларның төөгүзүнде шак ол черге кижилер барбас, ыдыктыг черлер кылдыр хүлээп алыр турган. А ол тураскаалдарда, көжээлерде бижиктер чүнү бижээнил, ооң чажыттарын чүгле 1893 чылда дат эртемден Вильгельм Томсен, ооң-биле деңге чыгыы орус эртемден Василий Васильевич Радлов чазып номчаан турган. Ынчаарга ол бижиктерни чазып номчуурунга эң улуг рольду Орхон хемниң ортаа агымынга тывылган улуг көжээниң бир чартыынга ол бижимелдерни кыдат дыл кырынга бижип каан турган. Ону чазып көрүп номчуп тургаштың, бо түрк дылында, бурунгу түрк дылда бижиттинген бурунгу шериг баштыңчызы, түрк күрүнениң баштыңчызы Күлтегинге тураскаал-дыр деп шак ынчаар чазып номчаан турган. Ынчангаштың 1893 чылда ол көжээлерде бижиктерни чазып номчаанының чылы кылдыр санап турар. Оон бээр ам, чазып номчаанындан бээр, 100 ажыг чыл эртип турар ол-дур. А тураскаалдар бодунуң үезинде 6–8 векте-ле түрк бижикке бижиттинип турган тураскаалдар деп чүүл эртемге билдингир. Ынчаарга тыва дыл ол бижиктерде бижиттинген дылга дыка чоок болуп турар. Ол дылды хаяларда, көжээлерде ынчаалдыр шиш-шиш кылдыр, үш-булуңчук-даа кылдыр азы чок болза төрт-даа, демдек ышкаш кылдыр бижип каан, шак ындыг бижиктиг тураскаалдарны бурунгу руниктиг түрк бижиктер деп санап турар. Ынчаарга адап турар, тыптып келген черлериниң аайы-биле Орхон-Енисейниң деп, бо Улуг-Хемниң үстүү агымынга таваржып турган болгаштың Енисейниң деп турар, ооң соонда Орхон хемниң ортаа агымынга таварышкан, хөй кезиинде улуг тураскаалдар таварышкан болгаштың, Орхон-Енисейниң деп. Ынчангаш орустап чугаалаарга, орхоно-енисейские тюркские рунические письмена деп адаар. Шак ол тураскаалдар чүгле чаңгыс тыва чоннуң эвес, шупту ниитизи-биле түрк дылдыг чоннарның төөгүзүн ажыдарынга болгаштың, ол дылдарның төөгүзүнүң канчаар сайзырап келгениниң оруктарын тодарадып бижииринге эң-не улуг барымдаалыг бижиктер болуп турар. Ынчаарга дыл эртеминде шак-ла мындыг амгы дылдарның, бар-ла турган дылдарның, түрк дылдарның, ооң соонда ооң диалектилериниң материалдарын чыып, демдеглеп көрүп алгаштың, ооң соонда дуу ол ооң мурнунда бар турган тураскаалдар, ол дээрге ам Орхон-Енисей бижиктиң тураскаалдарынга чедир кандыг оруктарын эрткенил, ол-ла төөгүлүг грамматиказын тодарадыр. Ынчаарга ооң мурнунда безин 1000 чыл бурунгаар кандыг турганыл деп чүүлдү шак ындыг методика-биле тодарадып шыдаптар. Ынчангаш ам ол Орхон-Енисей бижиктери 6–8 векте тывылган деп санап турар, ажыглаттынып турган деп санап турар болза, бурунгу түрк күрүне, түрк дылдар дараазында ооң-даа мурнунда 1000 чыл бурунгаар турган деп бадыткаашкынны кылып болур. Ынчап кээрге, ол дээрге бистиң эрага чедир 2–3 век болуп турар. Ол дээрге гуннарның чурттап турган үези. Ынчангаш бистиң тыва дылывыстың үндезин дөзүн алгаш көөр болза, дыка бурунгу дылдарның санынга хамааржыр болгаштың, ол Орхон-Енисей бижиктериниң дылдары дээрге бистиң бо тыва дылдың база өгбе дылдары болуп турар. Ам чүге дылдары дээрге, ол ам Орхон-Енисей бижиктери 6–8 вектен эгелээш, колдуунда 12 векке чедир, Чингис-Хаан хаанашкынның үезинге чедир ажыглаттынып турган болгаштың, аңгы-аңгы үелерде өскерлиишкиннерге таваржып турган. Ол кандыгыл дээрге, баштайгы бурунгу түрк, древнетюркский язык деп чугаалаар, Орхон хевириниң. Оон дараазында бурунгу уйгур дыл, ооң соонда бурунгу кыргыс дылдар солчуп турган. Тураскаалдарның бижиктерин алгаш көөр болза, ында салган таңмалар болгаштың чамдык бижиктерниң демдеглелдери, үжүктери база ылгалдыг болуп турар. Чижээлээрге, Алтайда тураскаалдар болза, олар колдуунда улуг эвес, столдуң бо мындыг кырында кезээниң чартыы хире, улуг эвес чуга хаяларда бижиттинген, олар Тывада болза ам шуут мырыңай черде кадап каан көжээлерде, ам чамдыкта хаяларда суг бижиктер бар болуп турар. Ындыг-даа болза ам бо Тываның болгаштың Хакасияның девискээринге тывылган бижиктерде бижиктер шоолуг-ла улуг эвес хемчээлдиг. Ынчаарга ол тураскаалдарны чазып номчаанының 100 чылын Тывага 1993 чылда дыка солун кылдыр эрттирип турган болгаш, ынчан Тывага эвес, Алтайга, Хакасияга, бо үш республикага улуг конференция эрттирип, аңаа улуг белеткелдер ажылдарын чоруткан. Ынчаарга ооң түңнелинде бистиң республиканың улустуң чогаалчылары Александр Александрович Даржай биле Юрий Шойдакович Күнзегеш ол «Күлтегин» деп тураскаалда бижикти, улуг болгаш бичии бижиктерни амгы тыва литературлуг дылче очулдурган. Ынчангаштың ол чылда, 93 чылда бо «Күлтегин» деп ном үнүп келген турган. Ынчаарга бо номнуң соонда өске хевирлери база үнгүлээн. Зоя Байыровна Самданның удуртулгазы-биле база-ла «Күлтегин» деп аттыг. Ынчаарга ында латин үжүктери-биле база бижээштиң, ооң соонда бурунгу түрк үжүктери-биле база бижээш, амгы бо тыва дылче очулгазы болгаштың, ооң соонда ол комментарийлерин база бергилеп каан. Шак бо бижиктерниң амгы тыва литературлуг дылче очулгазы тыптып келгениниң соонда ол элээн хөй чогаалчылар, Юрий Шойдакович-биле бодунуң чогаалдарынга, шүлүктеринге база бижип турган, бо бистиң төөгүвүстүң дугайында. А ооң соонда дараазында ол үеде аныяк деп санап турган, амгы үеде болза тыва литератураның база туораан чогаалчылары Николай Шагдыр-оолович Куулар биле Эдуард Баирович Мижит боттарының чогаалдарын парлап үндүрген соонда. Бир-ле дугаарында Николай Шагдыр-оолович бодунуң «Дүүшкүннерлиг ээр-дагыр оруктар» деп шак бо чыындызынга улуг эвес «Аңнаашкын соонда болчаг» деп чечен чугааны бижээн. Ону номчуп эгелээрге-ле, дораан-на бурунгу түрк күрүне кижиниң караанга чуруттунуп кээр. «Пар чылда чиктерге удур дайылдажып чоруптум. Ийиги айның 14-кү хүнүнде Кем деп хемге чаалаштым. Ол чылын чиктер чагыртканнар» дээн чижектиг сүрлүг, ону бижиткен кижиниң ат-алдарын херечилээр сөстерни даш тураскаал тургустургаш, аңаа оюп сиилбип каарын бижээчилерге дужаар ужурлуг деп, уйгур күрүнениң каганы Моюн-Чур бодап олурган. Ол-ла мында кирген, төөгүлүг бижиктерде кирген маадырларның аттары бо чечен чугаада безин ол хевээр кире берген. Оон чечен чогаалны баштай эгезин, төөгүзүн таптыг билип, шуут номчуп билип албаан болза, утказын база кижи билбейн баар, ында кирген сөстериниң, улустарның аттарын кайыын тып алган чоор деп бодай бээр бооп болур аан. Ындыг-даа болза, бир эвес бо түрктерниң төөгүзүн эки өөренип аар болза, ында улуг бергедээшкин чок. Ам ол үеде турган хааннарның аттары шуут улаштыр көстүп турар. Түрк түкүлерниң каганы Билге деп шолалаткан Могилянның, хоранныг-на ёзулуг билбек каган мен ышкажыл, мен аан, мен аан, ооң чаачы дуңмазы Күлтегинниң, угаангыр кажар хову дилгизи Тоньюкуктуң тураскаалдарында бижимелдерни өттүндүр бижимелдер арттырып каар болзумза, мээң адым бо сарыг өртемчейден адырлып чорутканым соонда-даа артып каар. Демги түрк түкүлерниң үрдүнче көөдөжек ат-алдарын үндүр чаагай-биле ужур базар ужурлуг деп, каган узак маңныг сагыжынга ханып, байырланчыы кончуг апарган өр-ле олурган. Бо шуут төөгүнүң арыннарын ажыдып турганы-биле дөмей эгелээн чечен чугаа боор. Оон улаштыр номчуп көрүп орарга дыка солун. Бир үеде тываларның төөгүзүнге, чүгле тываларның эвес, өске түрк аймактарның төөгүзүнге амыдырал кандыг турганын ажыдып номчуп көөрге, кылыр-ла ажылы дайын, чаалажыр. Мында бижип кааны көрүңер. Чик шериг баштыңнарының бирээзи болур, адын Сайды дээр, 40 хар чедип чорар назылыг, улуг шыырак, шыңгыы шырайлыг, ыыткыр үннүг, кара чажындан эзер кырындан дүшпейн келген. Кылыр ажылы-ла чаалажыр болуп келген эр, 10 ажыг эдеринчилиг, Көгмен сынын ашкаш, Аба-Хемниң чоорту делгемчип орар чиңге бажын эдерип бадып олурган. Шак моон безин көөрге, ол үениң эр кижилериниң амыдыралын көрүңер даан. Кылыр-ла ажылы чаалажыры. Оон бичии болган соонда ам бо акызы өлүртүп каарга, дараазында Урандай деп дуңмазы артып каар. Урандай 25-ле харлыг тургаш, база-ла аал-аймаан башкарар. кылдыр артык баштың база-ла чуртталгазы үзүлбес болур. То есть ол төөгүлүг үени Николай Шагдырович чаа-дайынныг үе, човулаңныг үени шак-ла ынчалдыр көргүскен. Ындыг-даа болза, ооң иштинде дыка чараш аныяктарның ынакшылы бар ында. Оон бо Улуг-Хемниң кыдыында турар тураскаалды көргештиң, ол «Царская охота» деп каан, «Хааннарның аңнаашкыны» деп каан ол тураскаалды көргеш, Николай Шагдырович, азы Николай Шагдыровичиниң бижип кааны чечен чугаадан Даши Намдаков шак-ла ынчалдыр чогаадып каан ол ирги бе? Азы канчап ол ийи кижиниң уран-чечен бирээзиниң ол шуткуп кылыр тураскаалды, а бирээзиниң бо чечен сөс-биле бижип кааны шак-ла ынчалдыр канчап карактарынга көстүп келген чоор, канчап дүгжү берген чоор деп база кайгап ханмас мен-даа. Дээш мында дыка солун чогаал. Сөөлүнде баргаштың Николай Шагдырович шак бо чечен чугаазын «Улуг ховунуң сактыышкыннары» деп тоожу кылдыр немеп, улгаттыр бижээн ол. Ынчаштың тыва чечен чогаалда төөгү болуушкуннарынга даянып бижиттинген эвээш санныг чогаалдарның бирээзинге санаттырар бо чогаал. Ынчаарга кайызын-даа, чечен чугааны-даа алгаш көөрге, черле бо номнуң бодун-даа алгаш көөрге, мында-даа алгаш көөрге, тыва дылдың чаражын, чеченин, чурумалдыын кижи кайгап ханмас. Ооң-биле чергелештир база-ла бо Күлдегин деп тураскаалга бижиттинген бижикке даянып алгаштың, база-ла амгы бистиң билдингир чогаалчывыс, Тываның улустуң чогаалчызы Эдуард Байырович Мижит «Күлдегин» деп шиини бижээн. Шак бо хүннерде ол шии сценага, Тываның театрының сценазынга база катап тургустунар, төөгүлүг тураскаал. Чоннуң амыдыралында эң берге шиитпирлиг, дараазында кандыг орук-биле чоруурун шилип алырын баштыңчы кижи канчаар шиитпирлеп турарыл, ол кандыг шиитпирге даянып алгаш, кандыг бодалга даянып алгаш, чонун баштап чорааныл деп чүүл ол шииден дыка тодаргай кылдыр көстүп турар. Ам бир эвес ооң уланчызын алгаш көөр болза, «Кым сен, Сүбедей маадыр?» база бар болду. Дээштиң дем чугаалап турганым ышкаш, төөгүнү, тыва дылдың төөгүзүн, харын тыва чоннуң эрткен, бурунгу эрткен оруктарын көжээлерде бижип каан тураскаалдарга даянып алгаштың, бистиң чогаалчыларывыс шак-ла мынчаар уран-чечен кылдыр дамчыдып берген болуптур. Харын ол чогаалчыларның дылын алгаш көөрге, оон ыңай чүгле бо чогаалчыларның эвес, бистиң бирги салгалдың, тыва литератураның үндезилекчилериниң, ийиги салгалдың, ооң уламчылакчыларының, дараазында-даа салгалдарның уран-чечен дылын көргеш, кижи номчуп көргештиң, кайгап ханмас. Тыва дылдың уян, чаптанчыг, кижилерге болгаш бойдуска хамаарылга, чоннуң ол хамаарылгазы, кижилерниң аразында хамаарылгалар, кижилерниң боттарының аразында хамаарылгалар болгаштың, ооң соонда бойдуска хамаарылгазы, дириг амытаннарга, чурттап чоруур девискээринге хамаарылгазы шупту уран-чечен сөс-биле кончуг чараш уран кылдыр чуруттунган, бижиттинген болур. Кижи ону номчааштың кайгап ханмас, кайын ону ынчалдыр деңнеп көрүп, канчалдыр эскерип көрүп, бижип каарга, шак-ла мындыг уран-чечен сөстер үнүп кээр чоор деп ынчалдыр номчуп орар сен. Ынчаарга ол кижи номну тудуп алгаштың салдыкпайн баар кылдыр. Оон ыңай чүү болган ирги? Ол чаражын эле, ону канчаар ынчаар бижипкен чоор деп ынчалдыр кижини бодан деп бодандырыптар. Таалалдыг номчуур кылдыр шак-ла ынчаар албадаптар, шак-ла мындыг чараш дыл болуп турар тыва дыл. Ынчангаштың бистер, тывалар, амгы бо үеде база дыка нарын үени чурттап эртип турар бис. Ол чүл дээрге, бир чартыында боттарывыстың чаш ажы-төлүвүс төрээн дылын чидирип бар чыдарын дыка улуг хараадал-биле көрүп, эскерип, канчаар улус боор бис деп бир чамдыктарывыс шала эдерей берген, бир чамдыктарывыс черле ам канчаар, ындыг, амыдырал ындыг апарган чүве-дир деп ынчалдыр көрүп чугаалап турар бис. А чамдыктары мырыңай карагай камчык, ол дээрге амгы үениң чүгле меңээ, меңээ, ол оон чүү болурул дээн ышкаштың, ону потребительское отношение деп чугаалаар. Ындыг ана чүгле меңээ, мээң чиптерим, мээң кедиптерим дээни-биле дөмей кылдыр шак-ла ындыг хамаарылгалыг. Тыва дылывыска дээдир дем чеди баар эвес, ону өөренгеш чоорул? Кайда тывалап чүнү бижип каан турар-дыр, орус дыл четчир-дир, ажык болза орус дыл биле даштыкы дыл меңээ четчир-дир деп шак-ла ындыг шала бичии-ле частырыглыг бе, шын эвес шак-ла ындыг бодалдар кижилерде база төрүттүнүп турары чажыт эвес ийин. Янзы-бүрү социологтуг шинчилелдер кылып тургаштың, кижилер-биле чугаалажып, шуут танывазым кижилер-биле чугаалажып, айтыртынып чеде бээрге, чамдыктары шуут чугулдаар суг боор. Чамдыктары дыка хараадап көрүп, чугаалап турар. Ол эргиниң артыышкыны ышкаш кылдыр көре бээр суг кижилерни кижи дыңнааш, кайгап ханмас ийин. Ол бистиң төөгүвүс, бай төөгүвүс. Ынчаарга ында тыва чоннуң аажы-чаңы, ёзу-чаңчылдары сиңген деп чүүлдү шуут уттуп алыр. Ол ам сөс бүрүзүн таптыг кичээнгейлиг номчуп көөр болза, дыка солун-дур ийин. Чижээлээрге, мындыг сөстер-дир, көрүңер даан. Анаа-ла бистиң эртен даң бажында туруп келгештиң ижер шайывыс. Көөрге, анаа чүгле шай дээр бис, ооң соонда амгы үеде өске шайлардан ылгап алырда, бистер тыва шай деп база чугаалаар апарган бис. Ам чүзү ылгалып турарыл дээрге, тыва шай бирээде дустуг, ооң соонда сүтке, отка хайындырган, саарган, ону болза тоолдарда чиң сарыг шай деп чугаалап турар. Вот амгы үеде бистер шай ижер бис дээштиң, токка салган сугнуң кырынга биче пакетти мынчаар-мынчаар салып-салып, ооң соонда чанынга сүт салып каар бис ийин. Ол ам ёзулуг тыва шай деп чугаалаарывыстан ылгалдыг. Ынчангаштың ёзулуг тыва шай деп барганывыс ол ийин. Ооң соонда тыва шай деп база аңгылаарывыс ол технологияны сагып турарывыс ол ышкажыл ында. Деп бүдүн сөстер артында, көрүңер даан. Оон ыңай-даа байырлалдар болган черге ужа сунду, төш сунду дээрге бүдүн ийи тыва сөс. Ынчаарга ооң артында дыка улуг утка бар. Бирээде, улуг байырлал болган деп, сунган дээрге улуг байырлал. Ийи дугаарында, кымны кайы хире хүндүлеп турары, ол кижи мында кандыг черни ээлеп турары деп чүүлдүң демдээ болур. Кижи болганга ужа сунмас. Ынчангаштың ол анаа-ла күзээн үезинде эвес, шупту ужур-уткалыг болур. Ынчангаштың «ужа чиир уктуг, төш чиир төөгүлүг» деп база тускай ындыг чечен сөс бар. Ынчангаштың ужур-утказын ыяавыла чугаалаар. Ам ооң соонда ону салыр чуруму база бар. Ону хүлээп алган кижиниң улуска үлеп бээри, чон-биле кады ол өөрүшкүзүн үлежип, база бодунуң хүлээлгезин күүседири база ол кижиниң дараазында кылдыныгларындан көстүп турар, ында ам сөс шагартык бар. Ынчангаштың анаа чүгле аңаа ужа сунду, ужа салган-дыр дээрге безин, көрүңер даан, ол сөстүң артында тыва чоннуң ёзу-чаңчылдары ол хевээр көстүп турар. Оон төрээн черинге четтиргенин илередип, өөрүшкүзүн илередип азы чок болза чаглак дилеп, кижилер дагылга база кылыр. Дагылга кылгаш, база сүдүн чажып, шайын чажып, аъш-чеминиң дээжизин салгаштың, база-ла кысказы-биле чугаалаар сен: дагылга кылып чордувус. Мында оваа дагыыр деп чугаалаар. Ынчаарга ол оваа дагыыр деп сөс каттыжыышкынының артында дыка хөй кылдыныглар, баштайгы белеткелдер, оон кылдыныглар, кижи бүрүзүнүң хүлээлгези, оон кижи бүрүзүнүң сагыш-сеткили, кандыг сеткилдиг бар чыдыр-дыр, оон чүнү манап турар-дыр, оон чеде бергештиң ол чүү болур-дур, артында оон дыка хөй чүүлдер, кылдыныглар бар, көрүңер даан. Ийи-ле сөстүң артында. Ынчангаштың дыл чоннуң төөгүзүн, бо дем чугаалааным ышкаш, чүгле төөгүзүн эвес, ёзу-чаңчылдарын, чаңчылчаан культуразын, үе-шагдан бээр туруп келген, хүндүткеп чоруур, сагып чоруур ёзулалдарын база шыгжап чоруур шак-ла ындыг улуг өнчү-дүр ийин, сагыш-сеткил өнчүзү. Ынчангаштың ол бистер дээрге чүгле тыва чонга хамаарышкан ол дугайында чугаалажып турар. Ынчангаштың бистер ол боттарывыстың шак-ла ындыг төөгүвүстү салгалдан салгалче дамчыдып берип чоруур дылывысты камгалаар ужурлуг бис, кадагалаар ужурлуг бис. Ынчангаштың биске канчаар дамчыдып берген-дир, дараазында салгалдарга база шак-ла ынчаар дамчыдып бээрин кызыдар ужурлуг бис. Кичээнгейиңер дээш четтирдим.